Shvngpè kaq svng pà mvrá, dini rø vdú we gvray dvbù shvngmung kaq nø Mati lèga 18 tot 21 siq kèní 35 siq hø taq í nø vdè gønshaq nvnggùn lushìlv́m wàí vlé orì kaq chotna rà we. Wemèpvng ang yv́ng svng Pita dì ráì nø, Kàngpè á, ngà vnvm vchvng í ngà svng nà lévp nìnø ngàí ang svng kadv́ng kvt chotnalv́m í ma, shvngøt kvt dv́ngte nø vrv̄me ma, vlòe. Yesuí ang svng vlò we nø, nà svng v̄laq nøng, shvngøt kvt wa mvtá, shvngøt kvt lòng 70 kvt gø èchotnaò. Kadø íe wani muqlàng mungdan nø koqkv́m tiq pèí ang vshúrì nvng wulaq cìpà sung mvyǿ lùng nvng vbúnge. Wekvt ang kàngpèí wepè svng goqaq, nà nø vshú mvgv̀m nà nø nà èkórshì rvtnø nà shvrv́m shvngbe nø ngàí chotna bǿà, ngàí nà svng dvsházà dø vshú rø̀mnvng gǿ svng nàí gø welùng dø dvsházā rà we mv-í ma, vlò nø ang kàngpè nø gvzà shv̀mná rí weí ang vjì we shvrv́m shvngbe taq màdv́l ngò dv́ngte dvkishúrì wūl taq tvlē bǿà. Welùng dø namaq tiq gǿ nø tiq gǿí namaq nøt vdùng kèní nvnvm nvchvngrì svng mènàchv́ngnøng kvt kèní nø muqlv̀m tvlvpmò ngà vpèí gø welùng dø tiqdvchá namaq svng gø èwà daqnønge, vlòe. Dini gvray dvbù shvngkà taq lún nì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.